दादा, बर्बाद व्या बले मोहब्बत करनी जरूरी कोनी, थी ट्यूबवेल भी लगई सको। कदे आके देखिए ट्यूबवेल पे मर- अने लक्कन थी कूड़ो खोदता नी आवे, वी गई रा है कि महल बना लूंगा। अरे, थोड़ाक होशी हमजी ने तो बोलो रे, टापरा विकी जागा टापरा। जा तू मेरी रानी, तेनू महल दवा दूंगा, बन मेरी महबूबा, मैं तेनू ताज पवा। अनगणी थी नी, तो मने एक वात नोटिस कीदी है, है नी, कि तापा के टेम पे हगरो धुओ मारेज आड़ी आवे। थी भी नोटिस कई न देखजो, देखा, आवेगा धुओ थाकेज आड़ी। दादा, जणा छोरा के खुद के लुगाई लावा के फोड़ा पड़ी रहा, वी भी स्टेटस लगई रहा है, मुझे मिटाने के लिए घणा की लुगाया नाते परी गी। अरे, होशी हमजी ने बोलो रे, कोई दी रो होगा, वो भी नी देगा। मारा अना वीडियो को उद्देश्य कण की भावना ने ठेस पहुंचाणो कोनी, कारण के भावना कण की गर्लफ्रेंड भी हुई सके। दो आप ली ले आया बल्लिए, दो यारा ली ले आया। जो छोरिया हियारा में भी पाणी वगाड़ी ने हापड़ी रही नी, तो वणा एक वात की दूं कि कागलो कतरो शैम्पू लगे ने हापड़ ले, कदी बगलो नी वणी सके। ए, करेगी धोखा खुले आम में, मम्मी को झूठ बोल के छावे के मकान पे, पापा ने पकड़ा तुझे दारू के दुकान। दादा, बर्बाद व्या बले मोहब्बत करनी जरूरी कोनी, थी ट्यूबवेल भी लगई सको। कदे आके देखिए ट्यूबवेल पे मर-